Ko le foyer lenā i Nasaleti i Fiua na ʻuluaki fono ai a le Pelesitā o le Fono Fakatelituale o le kau tupulaga, ti mo lātou ko le kau takitaki o Sigave, ka na leʻese lātou maopoopo mai ki ai. Fono lenei na nofo tonu ai a Saʻatula. Ko se faigamālie lenei ke fakasoko mai le folau ʻasiʻasi a le Pelesitā i le ʻoki o le fakafoʻou o le pilotaki. Te fia haʻu pē ʻo faifaitaki ia te gāue, ia te fakatokatoka kiā nātou ʻi Futuna nei ia te ʻu gāue ʻe tonu ke fai, ʻi te tāfito ki te faʻahi ʻaenī ʻo te ʻu foyer, ia te ʻu koga ʻo te fakaʻaogaʻi ʻo te ʻu meʻa gāue ʻi loto, pea mo taku fakatuʻutuʻu ki te ʻu koga ʻe tonu ke nātou fakaʻaoga, pea mo te kumi ai pē ia te faʻahi ʻa te kau tupulaga ʻe nātou manatu tāfito ki ai, pea mo feala ke fakafīmālie kiā nātou kole. Na lasi a puani tāfito mo maʻuiga na fakatiotio fakatasi e le Pelesitā mo lātou o le pilotaki i Futuna nei. Tāfito a fakatuʻutuʻu gaʻoi na fai i fetuʻu kua sili, mo le vaega paʻaga na toʻo ai a neʻa gaʻoi ki foyer takitasi i Futuna nei. Ko se koga e faigataʻa le fapuleʻaki ki le laga o le maʻuli o le kau tupulaga. ʻE au ʻamanaki ko te lakaga nei ko te meʻa faigataʻa ia te faʻufaʻu ʻo te tamaliki, te kita paʻi atu he tamasiʻi ke haʻu, kae mole kita fakatoʻo age ia te meʻa ʻe loto ki ai ʻi te temi pē ʻaia ʻe haʻu ai ʻo fai mai tana kole. Koʻe lā haʻu ai ki Futuna nei ʻo kumi ai ia te ʻu manatu ʻa nātou ʻi Futuna nei, ki te ʻu puani ʻa nātou ki te ʻu formation, ki te ʻu projet ʻa nātou. E sā mai mei le poto o le Pelesitā lona tokaga mo lona fia gaʻoi fakamalotoloto ki le kaʻau o le maʻuli o le kau tupulaga, tatau ʻUvea mo Futuna. Ti fakaʻamu ke fua mo ʻaoga a fakatuʻutuʻu gaʻoi e ʻamanaki ki ai.